¿Sabías que la infección respiratoria aguda, IRA, es la infección más frecuente? Se produce en el aparato respiratorio, es causada por diferentes virus y bacterias que empiezan con un resfriado común, pero pueden complicarse como en el caso de las neumonías y producir la muerte. Por otra parte, la enfermedad diarreica aguda, EDA, es la presencia de tres o más deposiciones líquidas en 24 horas. Los lactantes y niños menores de 5 años son los predispuestos a desarrollar la enfermedad y a presentar complicaciones como deshidratación y muerte. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Tü shunuikat naa'inrüle wane jintüi, IRA sümakat alijuna, ayuulii sünain nüsoso wane wayuu otta motsosü naa'in sütüma. Tü saapüin watta saalii kasa yarütsü, nnojoliire weisalajaain sütüma, oushuusü wayuu sütüma otta müsia shia ouktüsü wayuu sütüma müinka nnojorule süntünüin aa'u maalü. Müsia aka tü e'ijaakat sünain tepichi, shia joo ka ma'i tapüla tepichi apünüintua o'u pienchitua ne'itüin wane motsoyuu nümaa o'ulia, jülüja jaa'in, jürütkaamaata, ju'uniramaata naa'in sünain e'rajiraa süka jamüin naya joo ka süpüla motsosü naa'in, ata'ülüsü naa'in, ouktüshii sütüma müinka nnojoliire nantünüin aa'u maalü.